¿Dónde me voy a ir ahora? Primo. Inde ia. Inde japrima texirikuarhka. Ella que, tío, ya voy a empezar a curar, ¿cuál es? No más, no más. Kutsï ka oni ni ata tijado. Ambe uspa sana, ¿no? Ojo. Dale, güey. Órale, pues, ¿no? Juan a ti xáme, a ver, ambe culpa ya. Enga ima xáme panapka, ¿no? Hasta tú estás pendeja, ¿sí? Dame tu cuestión, ¿no? Te pe mis vacas y pasé, ¿eh? Mari, no, no. Güey, me va a guardar que te gusta, ¿no? Sí, me está listo, más un bestia, diga. No, para que va a querer, ¿no? Kuraya je, kuraya je. Turu cherenga, sani ma kuanira da. Juskengu. Acho, che, karaxtinga ese. Acho, karaxu. No meni archiusi, puro ocho, ¿eh? Amandi, mandati, kas karita. Emanuel, más aquí. No, de todo. Ocho, ni igual. No me nias que se llama, pues, nada, tío. Ima chiku me tanku, yo ne pio, puesto gato, bien me paga. Axukichaksï ma xékua, axuki. Pero no creo ese. Listo, ese. Era arani, su, furashatiksï tsimani karruchaksï ambe. Traktori, dixume. Amarian tatsima, chius, pero. Kutsïla putu wénari, güey. Ambenga, po. Kutsïla, ¿quién no, esas no es? Un mensaje, ponki, para la raza, órale. No, pinche paro cardíaco, güey. ¿Cuál mensaje? No, es que fue con el tanque de oxígeno, no. No, pues, chucho, Corea, es pura naturaleza viva. Sal, tú. ¿Cuánto tenía? Ah, puta. Uy, medio, pues. Ya escapó, cuete ya, Corea. Curvas, güey. ¿Qué número, güey? 8, güey. Sí. Dame esa. Dame esa. Tiene importancia este amor, ¿no? Puta, güey. No, semana mate, pero. Una foto. Veremos qué película que me. K'amachaskia, está fresa. Machka je banda Maiden. Oh, órale. Pasketiri ma, ¿eh? K'ési mentau Sïndamichu. Unenaria Sïndamichu. Aquí es el mitiria. Las Canoas, Aris, digamos así. Las Canoas, sí. Ah. Las Canoas contaminadas. Entonces ya estamos aquí en Las Canoas. Contaminadas. Contaminadas. ¿Sabes cómo es, escenario? No, no, es que. Una con esta, yo. Puta. Pataraskisï páta jucha. Asta. Peri narvara kuchaki. Tama fotosia ari mase. Aguantaré. Agua. Puta madre, ese spray no tengo, loco. Toma, así está, tú, mira, que allá, allá. Ya, hey, sí, sí. Vale. Rúmbalo. Niwa, sí. Oh, tú, ¿quién es? Ampe. Jucha ta jini ese, ta jini antarani. Ni wa pacha maratiku. No fuerza. P'ikuaksïni. Chkuaxantama. Enka puchi tapenani hasta no kia. P'ita sa bombón. Bombón, p'ita sa no chiwes. Ah, vale. Kawasa. Anda que senta. Mira, se shobi hatari chate. No, puta, pues no, yo no, mira. Ay, cuatro, tía. Ay, ya te pacho, ¿qué hace? Está, pues, la. Que no te van a no cochino, ¿no? Raxani sara nakaia empoñarate, nakaia Juanbero. No, hasta, güey. Ni hata, hata. Ámbese. Itsa sïnga p'ita mese. Itsa sïnga p'itarini. Tatari, qué loco. Mira ese. Ay, está más como. Más sabor, vea, esta son, hola. Ah, tú me pongo ahora. Ch'angu meru wékara k'onhe, ch'angu meru ch'intara je. Isku satina que enamorada que, güey. Espérate, que se japa, tiene japa de una pieza. Tiene historia, Cairo, vecino. Ay, Yuri, güey, esta noche. Chara chara xarasta xuerati. El sol. Nanga jama naka ya jórea ya skor. Ajá. P'ita sani ese, a terenta pu, loco. Ne, güey. Acheti kochi no. Punchi ta yo ka, güey, kati, güey, nonaka xati ya. Waraspa, juchi xúani jantsïri úkanchani jaka. Mósïni jiki. Ora taka, loco. O taksma kuaki, mane. Nene, chica. Ichuri, no, tío, ya me te focas, me está, güey, se fue a la coche, o anda. Ay, sí, ahí va. Chapu, chapu tu papi, tipo, mi cuadrado. Yo, el coche, ya. María Santos, phitsïkuariani, güey, ¿cómo? Ya está, no tenemos olla. O con otros primos. Ah, pues, está hecho que se nos puede tirar. Esta Modelo, hermano, así te guarorindera. Ni güey, ni carezca, ajá. Mira, güey, es hombre, ¿no? Ocho, ocho, está. Nóchka bombón ni sabor nori xéakesi uáni k'ánga na k'íni. Achka. Parece que más chidas, es que. Oh, ese. Unguatskuti no es, ni k'o ni ankuti tita pa no. Mira, tita pa. Unguatskuti no es. No te llamo ni cómo. De Roma. Escenario reni esi echerke, pixeti ama je. 45 minutos. Uno je reni esi escenario. Xáni icheraku. Ay, no, tampoco apea, güey, yo. Es pa no. Sí, hola. ¿Cómo churi? Ni peón, no me dan a buscar. Sí va. Sí, pero de factorio. Así es para agarrar cuerpo. Eso parece. Ani, güey. Ari, este, ari, ima echekera. Nókini tutaka. Mojo, jo, kamadi. Tú toma ese. Cuenta. Este mojo. Mojo, mojo. No te botañario ya. No disïni botañario ya. Semifiko achaka, puta. Tsaka pataxati xapuetini. Ka nákini esaskia. Ande gusta suchiti juatarexetini. Cha, ñájtati kapuchituni kurhika. Ch'anakua, nanisïni eska jucha kurhika ya. Ni eskari jipaku. O ya me thómkutani. Como pone. Ay, bien. Pásamelo, güey, eso es para mí la llamada. Es martes. ¿Quién habla? ¿Juan qué? ¿De dónde? Órale. Lástima que no regala, pues. Ratsa nga ísï jueka inde jarhani je. No les agua. No, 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 no me des agua soda. Xencholu kese. No, no nema, sa. Puta madre, buena fiambre, güey, más. Ya, no. Las capuchas no era para señor de chingar. No les agua. Sí, güey. El enmascarado de látex. Toma leche. Leche de cochino. No empecé. Ve, cuando está bien de cochino. También leche de nariz.